ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་བཀྲ་ཤིས་རིག་འཛིན་གྲུབ་ཨིན། ཏེ་ངའི་ཅེ་ནལ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ལ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས། Good morning ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཏེ་ནེ་ང་ཅི་ཞུ་ཅེས་ཨིན་ཟེར་ན་ནི་གངས་རི་དཀར་པོའི་ཀ་ནེ་ཡས་པ་གངས་རི་དཀར་པོ། ཡས་པ་གངས་རི་དཀར་པོ་ནེ་ཞུས་ཏང་ན་ཡ་ཡོ་མ་གངས་རི་དཀར་པོ་ནེ་ཞུས་ཏང་ཡ་ལེ། ད་ཡས་པ་གངས་རི་དཀར་པོ་ནེ་ཞུས་ཏང་མི་རྒྱལ་ལ། ཡས་པ་ཕྱོགས་ལ་ང་ཅི་གྲུབ་ཨིན་ཆ་ནོག། ཡོ་མ་ཕྱོགས་ལ་ལས་ཅན་རྒྱལ་ས་ཁ་ཚེ་ཆ་ནོག། ད་དག་ས་ཡས་པའི་ཀ་ནེ་ཞུས་ཏང་། ཏེ་ནེ་ཁ་ཚེ་ཡོན་ཏན་ལ་སུ་ཟེར་དཔོན་པོ་ཟི་འོ་ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ། སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་ཞུ་རྒྱལ་ལེ། ཐུགས་ཁྲོ་ས་མ་ཛད་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡོ་མའི་ཀ་ནེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ། ཟི་འོ་ས་ཟི་འོ་ཉེ་རང་ཤིང་རྟ་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཏེ། ཡ་ཉེ་རང་ཉིས་ཀ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་སོང་ཅི་རྒྱལ་དར་པོ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ང་ཡུ་ཊུབ་ཅིག་ཅན་དུག་པ་ཡོད་ཏེ། ཏེ་ནེ་ཡུལ་ལ་ཡར་རྒྱས་ཅི་དུག་ག་ཟུག་ཅི་དུག་ཏེ་དུག་ག་ཅི་མི་གི། ཏེ་ནེ་ང་ཅི་ད་དམག་མི་ཡོད་ཏེ་ཚོ་ལ་བི་ནོ་ཀ་ལར་ཏེ་ཚོ་ལ་རྒྱང་ཤེལ་རིང་མོ་ལ་ལྟ་མཁན་ཏེ་དུག་ཟེར་ཏེ་པོ་ཅིག་དུག་ས་ན་ཡ་ལེ། ཏེ་དག་ས་དུག་པོ་ནི་ཏུ་ཡག་ད་རྒྱང་ཤེལ་རིང་མོ་ལ་ལྟ་ས་ན་རུས་མན་ག་ན་ཡོང་དུག། ཅི་ཆ་རུག་ཧར་ཀ་ཅི་ཆ་རུག་འི་གི་ཅི་ཆ་རུག་ང་ཏི་ཧིན་དུ་སྟན་ལ་ཡར་རྒྱས་ཅི་ཅི་ཡོང་དུག། ཏེ་ཚང་མ་ཡུག་ཉམས་མྱོང་ཅི་ནང་བཞིན་ཞུས་ཏང་ཟེར་ད། ཏེ་ཙོགས་ལ་ང་རྒྱང་ཤེལ་རིང་མོ་ལ་ལྟ་ན་དུག་ག་ཡིད་དུ་ཅོ་ན། ཏེ་ནེ་ང་ཏི་སེང་གེ་ལ་ལོ་བ་ཡར་རྒྱས་ཅི་དུག། ཚང་མའི་སང་ང་ན་ང་ཏང་ཡོན་ཏན་པོ་ས་བོར་གོ་དུམ་དུག་ཡ་སབ་ཅི་ན་ཞུས་ཏང་། ཏེ་ནེ་ཟི་འོ་ཉེ་རང་དོ་ར་སྐྱོད་ད་ཛད། ཟི་འོ་ཉེ་རང་དོ་ར་སྐྱོད་གོ་ཤེས་ཁག་ཅན་ཨིན་ནོག། དོ་ར་སལ་གོ་ཤེས་ཁག་ཅན་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་རྩ་བའི་གོ་དུམ་ང་ཅག་གྲུབ་ཨིན་ལ་པེ་རེ་མི་རི་སུ་ཀུལ། པེ་རེ་མི་རི་སུ་ཀུལ་ལ་དགེ་རྒན་ཉིས་མ་ནེ་མེད། ན་འཇག་ཡང་ཏེ་ནེ་དགེ་རྒན་ཅིག་ཅིག་ང་ཡང་ཀུ་ཅོ་རིག་ཏང་སོ་ས་ན་དགེ་རྒན་ཅིག་ཅིག་ཐེ་བ་ས་ཇ་ལེ། ཐེ་བ་མེ་ནོག། ས་ཡི་ཁོ་རང་རུ་ཅ་སུ་མེ་ནེ་མ་ས་ཇ་ལེ། ད་ལྟ་ལོ་ཉིས་མ་ནེ་མི་ནུག་ནེ་ཁན་ཅིག་ཉེ་ཡང་ཅོག་ཡ་སྤེ་ན་ཚོ་ཉ་ཡོ་མ་ད་ཙ་པིག་ཤེས་ཟུག་ཤིག་ཡོ་མ་ཙ་པིག་ཚོར་མེད་པ་ཡ་སྤེ་ན་ཙ་པིག་ཚོར་རག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཉིས་མ་ནེ་མི་ནུག་ནེ་ཁན་ཅིག་ཚོར། ཏེ་ཚོར་པ་ས་ན་ད་སེམས་པ་སྐྱོ་མོ་ཆགས་རག་ཡ་ལེ། ས་ཉེ་ཅང་ཞིག་ག་མ་ཞུ་ན། སུ་ཡ་ཞུ་ཅེན། ཉེ་རང་མ་ཞུ་ན་སུ་ཡ་ཞུ་ཅེན། ཉེ་རང་མ་ཟེར་ན་སུ་ཡ་ཟེར་ཅེན། ཞུ་ས་དཔོན་པོ་ཙག་ས་ཐོན་ཀ་ཏེ་ཉེ་རང་ཞུ་གོ་ཤེས་ནོག་ཡ་ལེ། ཡང་དོན་དག་མེད་ཀ་ཌི་པཱར་མེན་ཊ་ལམ་ཅོག་ཀ་ནེ་དཔོན་པོ་ཞིག་ཨེག་སེན་ས་བ་ཞུ་ན་ཉན་ཅ་ནོག་མ་ནོག་ཅོ་ཅ་མ་ནོག་ཁོ་ཨིན་མ་ནོག་པ་ལ་སྤོག་ཚིར་ཨིན་པ་ཉེ་རང་སུམ་པ་ཉེ་རང་ཞུ་ཅེན། ཐུགས་ཁྲོ་ས་མ་ཛད། ང་ཅག་དགེ་རྒན་པོ་རྩ་བའི་གོ་དོམ་ཡོད་གྲུབ་ཨིན་ལ། བོ་དྷི་ཡི་དགེ་རྒན་ཅིག། ཧིན་དི་ཡི་དགེ་རྒན་ཉིས། ཏེ་ནེ་གེམ་ཅི་ཅར་ན་སུམ། ཏེ་ནེ་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་ཕ་མ་ཀུན་ན་རུ་ཀེ་ངེ་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེ་ཇལ་དར་ནེ་བོ་ཨིན། ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་ཏེ་ན་ཀ་བོར་གོ་ཤེས་ཨིན་ནོག། བོར་ན་ཏེ་ནེ་སུ་ཀུལ་དུ་ཚུགས་ན་ཏེ་ནེ་རྐང་པ་ཚུགས་ཤ་ནོག་ལེ། ཕྲུ་གུ་ད་ལབ་ཁན་ཅིག་དགེ་རྒན་ཅིག་གི་ཏེ་མེ་ཡ་མ་ཞུགས་ན་ཨ་བ་ཁྱེར་ཏང་ཏེ་བ་ཁྱེར་ཏང་དོ་ཕ་མ་ཀུན་ནི་ཀ་ལ་ཅི་ནོག། དགེ་རྒན་མ་དུག་ན་དུག་མི་རུག་ཟེར་ཟེར། དགེ་རྒན་ན་པེ་ནེ་ཏང་སེ་ཏོ་གོར་མེན་ནི་སན་ཌེ་ཡ་པེ་ནེ་ཏོ་མན་ཌེ་ཡ་པེ་ནེ་ཏོ། དགུན་ཚེ་རེ་ཆུ་ཊི་ཡོད་ཙ་ན་པེ་ནེ་ཀྱོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་དགེ་རྒན་ལ་པེ་ནེ་སེ་ཕོག་ས་ལེ་ན་ཏེ་དགེ་རྒན་ཞུགས་ཆ་ཟེ་འོས་པ་ནོ་མེ་ནོག་དོ་སལ་པོ་ནོག། ཉེ་ཅ་ཨ་མ་ཀུན་ན་ཧ་མ་གོ་ན་ང་ཧ་གོ་ཅུག་སེ་ཡ་ལེ། ང་ཨན་པར་རེ་ནི་ཨན་པར་ལ་ཤེས་ས་མ་ནོག། མ་ཤེས་ཀ་ནི་ཧ་གོ་ཅུག་སེ་ཉེ་ཅ་ཀུན་ན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཉེ་ཅ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཏེ་ང་ཅ་དགེ་རྒན་པོ་ཐང་ཀྲིག་སལ་གོ་ཤེས་ཁག་ཅན་དུག། ཅིག་ཉིས་པ་ང་ཅེ་གྲུབ་ཨིན་ལ་དག་ས་ནང་མི་ 13 ས་ལེ་གྲུབ་ཨིན་ཡོད། ད་ལོ་བཞི་ལྔ་པ་ཚེ་ཅིག་དུག་ད་དང་ལོ་ཐུག་པ་དོ་ཀི་ལེར་ཙོགས་པ་སང་ཡོད་པ་ཀི་ལེར་ཚ་དོ་ཅི་ག་ད་ཉེ་རང་སང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཙོགས་པ་ཛད་དེ་ལྟ་ད་ཛད། ཏེ་ནེ་དོ་ང་ཅ་ཏེ་ག་ལ་ཞིག་ཕྱག་ལས་ཅིག་ཛད། ཡང་སློབ་གྲྭ་སུ་ཀུལ་ཀུན་བསླབ་བྱ་ཅིག་ཅུ་ཞིག་གི་ལེབ་ན་ནི་སྐལ་པ་བཟང་པོ་ལོ་ཡ་ལེ། མ་ལེབ་ན་ནི་ཁོ་ཨ་ཅི་ལོ་ཆོས་སྟོན་པ་བླ་མ་གི་ཆོས་སྟོན་པ་བླ་མ་ཏེ་ཏེ་ག་ལ་པེ་ནེ་ཐོབ་པ་ཐོབ་ཏེ་མ་ཅོ་མ་ཛད་པ་ལ་ཏེ་ག་ལ་ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཀ་ཇལ་དར་ཉམ་པོ་མགྱོགས་པ་དང་མགྱོགས་པ་དོ་སྒྲུབ་ཅོ་ཛད་དེ་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་གཞུང་སར་ཀར་ལ་རུ་ཀེ་ཅིན་ཏེ་ག་ལ་པེ་ནེ་མ་ཏང་པ་ཨིན་ན་དོ་སལ། ང་ཌི་པཱར་མེན་ཊ་ཉེ་ཅ་སལ་ལེ་ན་དོ་མ་སྒྲུབ་པ་ན་སྒྲུབ་སེ་མི་རུག་ཟེར་ཏེ་ག་ལ་ཉན་ཅོག་ཅུ་སྒྲུབ་སེ་ན་པེ་ནེ་ཏེ་པེ་ནེ་ཕུད་དུ་ཤེས་ནོག་ག་དོ་རུ་ཀེ་ཇལ་དར་ཉམ་པོ་རུ་ཀེ་ཅིན་ཡ་ལེ་ཉེ་ཅ་ཚང་མ། ཏེ་ག་ལ་རང་པེ་ནེ་གོ་ན་པེ་ནེ་ཀག་སེ་ན་བོར་ན་ཁོ་སང་ཕེ་ཏེ་ར་ཅེ་བོར་ཤེས་ཅེ་ནོག། ང་རང་སམ་ཚུལ་པུ་ཤ་དེ་ཡ་ལེ། ཏེ་ཕྲུ་གུའི་ཕ་མ་ཀུན་ན་ངའི་ཕ་ཡུལ་ལི་གྲུབ་ཨིན་སི་ཕ་མ་ཀུན་ན་གངས་རི་དཀར་པོ་གི་ཀ་སམ་ཡ་ལེ། གངས་རི་དཀར་པོ་ཡ་སྤེ་ཀ་སམ་ཡོ་མའི་ཀ་སམ་ཉེ་ཅ་ཀུན་ན་ཨ་མ་ཀུན་ན་ཀུ་ཅོ་རིག་སལ་ན་ཟི་བ་ཕོན་ཏོང་སི་བ་ཕོན་ཏོང་། ཕོན་ཏང་ཅ་ཟི་ལོག་པ་ཁོང་ཏེ་གི་ལྷ་ཏོ་ཨིན་ནོག་པ་ལྷ་ཏོ་ནི་ཟེར་པ་སུ་མེད་ལྷ་ཏོ་ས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 ོ་ཅིག་ཅིག་སོ་ལ་སོ་སོ་སོ་ཟེར་པ་འགྲིག་སེ་ནོག་དོ་མེ་ནོག། ཉན་ཁན་ནི་དཔོན་པོ་ནོག་ཁོང་། ཁོང་ཉན་ཁན་ནི་དཔོན་པོ་ནོག། ང་ཏང་ཞུ་ཁན་ནི་ནོག། ཞུ་གོ་ཤ་ནོག། ཞུ་ན་ཕུལ་གོ་ཤ་ནོག། ཨ་པི་ཀེ་ཤན་སལ་གོ་ཤ་ནོག། ཁྱེ་ཞ་ཀུན་པད་མུ་ནེ་ཅི་དོ་ཕྱ་མུ་ནེ་དྲིན་མོ་མུ་ནེ་ཟེར་ཆ་ན་དོ་ཙོགས་སུ་སྤེ་ར་ཤ་པོ་སོག་པོ་ཆག་པ་དོ་ཟེར་ཆ་སུ་མེན་པ་ད་ཡ། པ་ཟེར་མོ་ང་སྙིང་ཟེར་མོ་པ་ཞུ་སེན་ཡ་ལེ། ཡ་ད་དང་ཡི་ཅུང་ཉེ་རག་ལ་སུ་ཀུལ་བེ་སོག་སུ་ཀུལ་བེ་ཅེས་པོ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནས་ཡོན་ཏན་ལ་སུ་དཔོན་པོ་ཚང་མ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཁྱུ་སི་ཀ་ཡིན་ཀེ་སུ་ཀུལ་བེ་ཅེས་པོ་ལ། ལིང་ཤེ་ལ་མ་བེ། དེ་ནས་དུ་བིང་ལ་མ་བེ་མ་ལེབ། ད་ང་དུ་བིང་ལ་འགྲུལ་ལེ་ཡོང་སྤིན། ལིང་ཤེ་ལ་ལེབ། ས་པི་འགྲུལ་གོ་ཆེ་རུ་ས་པི་ཁ་དུག་དེ་ཉིས་ག་ནོ་དགེ་རྒན་ཀུན་ག་ཟུ་ཨ་མ་སྐྱོད་པ་ཡིན་ཟེར་ཁན་པོ་ང་སལ་པོ་ཞིག་ཧེ་གོམ་ན་ཡང་ང་ཡོན་ཏན་ནི་ཀ་ནི་ཡིན་པ་ས་ན་ཧ་མ་གོ་ཨན་ཅེ་དུག་ས་མ་ང་རང་ཨན་པར་སོང་པ་ས་ན་ཡ་ལེ། ཅི་པ་ཟེར་ན། སིང་གེ་ལའང་བེ་སེ་ནོག་ཅ་ད་རོང་ལམ་འགྲུབ་སེ་ནོག་སྔན་མ་ཅ་ད་རོང་ལམ་མེད་ཁག་ཧེ་ལི་ཀོབ་ཊར་ལ་ལག་པ་ལག་ནོག་འོན་ན་ལག་པ་ཏོ་ཐོ་རེ་སང་ཁྱེ་ཚི་པེ་ནང་ལང་ཁྱེར་ལོག་སི་ཏང་ཞག་མ་ 10 15 རིག་ལུས་ས་རོག་ཟ་དགེ་རྒན་ན་ཀ་ལ་བོ་དག་ས་ཀ་ལ་བོ་མེད་པ་ནོག་ཡ་ལེ། དགེ་རྒན་ཉིས་ཀ་ཀུན་ན་ཐུགས་ཁྲོ་ཆ་སི་སྤེ་ར་མེན་སྙིང་ཟེར་མོ་པ་ཞུ་སེན། དགེ་རྒན་ཚང་མ་ངས་སྙིང་སྡུག་པོ་སྐྱེན་ཁན་ཡ་ལེ། མཛའ་བོ་མཛའ་མོ་ཙོགས་ཡིན་ནོག་ཚང་མ་ཡིན་ནོག་སྙིང་སྡུག་པོ། མ་ན་སྙིང་སྡུག་པོ་མེད་ཁན་ཅི་མ་ན་ལིང་ཤེ་ལ་ང་ཡོད་མེད་ཟེར་པ་སུ་མེད་ཡ་ལེ་སུ་ཡོད། བོད་སྙིང་མེད་ཁན་ཨ་བེ་སྙིང་ཨ་མེ་སྙིང་པུ་ར་སྙིང་སྡུག་པོ་ཟེར། ང་མཇལ་ཏང་ནི་ཡོང་པོ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ། ཡོན་ཏན་པོ་རྩ་བའི་དགོས་དོན་འདུག། ཡོན་ཏན་པོ་མེད་ན་ཅང་མི་ནུག་ཡ་ལེ། ད་ངེད་ཅག་ལམ་བཀག་སོག་དར་ཁོལ་ལམ་མ་དར་ཁོལ་མི་ནུག་ག་ཟེར་འདུག་ཟེར་ན་ནི་ང་ཧེག་མ་གོ། ཡ་འགྲུལ་བིང་ལ་ལམ་མ་ལེབ་པ་འདུག་ཟེར་རེ་བཞུགས་ཟེར་ན་ནི་ང་ཧེག་མ་གོ། དེ་མིན་ནི་སྟུག་གོ་ཤ་ནོག་སུ་ཞིག་ག་ལྷབ་ན་ཡི་ཅང་སྐྱིད་པོ་ཨ་ཧ་སྐྱིད་པོ་མ་སྐྱིད་པོ་སྐྱིད་པོ་སེམས་པ་སྐྱིད་པོ་མ་སྐྱིད་པོ་ཀུན་སློང་བཟང་པོ་ཧ་ལེ། ཡ་ལེ་ཡུལ་པ་བསམ་ཡང་ཀུན་སློང་བཟང་པོ་སེམས་པ་སྐྱིད་པོ་ནོག། ཐད་པོ་ནོག་དགའ་མོ་ནོག། དེ་ནས་ཚང་མ་ནག་ཚུ་ཚུ་ཅིག་ག་ཡ་ལུ་ཤི་ཡ་ཚོད་བཏང་བ་ཚོད་དེ་འོང་ཞིག་ཚོད་ནི་དེ་འོང་མ་སྐྱིད་པོ་ཡིན་མ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་མིའི་མི་ཚེ་རིང་མོ་རིང་མོ་མ་རིང་མོ། ཡ་ལེ་དེ་ནས་ང་དང་ང་ཕ་ཡུལ་དུ་རིང་ང་དང་སེ་པོ་ཏ་ལ་པོ་དེ་ལྷ་ས་ཚུགས་པ་རིང་མོ་ནོག་མིའི་མི་ཚེ་རིང་མོ། ཐུང་ཐུང་མ་ཐུང་ནི་ནོག་ཚེ་མ་བུ་ཅིག་ཙོགས་ན་དག་ས་ཡང་ཐིབ། ཡ་སོང་སོ་ལོ། དང་འདུག་ལོ། འདི་མི་ནུག་ལོ། འོ་ཏོ་ཙོགས་ནོག་དེ་ཕི་ཡ་དེ་ནི་ཀུན་སློང་བཟང་པོ་ཞིག་ཅོ་གོ་ཤེས་ནོག། རྩ་བའི་བླ་མ་ཀུན་ནི་བཀའ་ཆོས་དེ་ནོག་ཀུན་སློང་བཟང་པོ་གཞན་ཕན་ཅོ་ནོག་གཞན་ཕན་འོ་ཏོ་ནོག་ཡ་དེ་གཞན་མ། ཀི་ཏབ་ཀུན་ཐུས་སི་ག་ལོན་ཏང་དཔོན་པོ་ཀུན་ཐུས་སི་ག་སྐྱོད་གོ་ཤེས་ཉེ་ཞ་ཕོག་སལ་པ་ན་ཕོག་སུང་ནམ་ཙ་ན་དེ་ནི་ཉེ་ཞ་སིམ་པོ་ཨ་ཧ་སི་པ་སིམ་པོ་སྟོང་ 50 ཏོ་ 80 ཏོ་ 90 ཏོ་ལག་ཡོད་ཏོ། དེ་ཨ་རམ་ནེ་བོ་སེམས་པ་སྐྱིད་པོ་ཁོ་མ་ཁུལ་བ་ཞིག་ཁུར་ཆ་སོང་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་མིན་ནི་ཡང་ང་ཟུག་ཤི་ནོག་ཁོ་ཏ་མ་ན་ཡོང་ཆ་མེད་ན་མ་ན་ཁོ་ཨ་ཟི་དེ་འོས་པ་མེད་དེ་རྒྱལ་ཁ་ན་དེ་ཕོག་སོ་ཏ་མ་ན་རྒྱུ་ཆ་མེད་ཨང་བ་སོང་དེ་བ་སོང་ཟེར་ཁ་སྤེ་ར་དེ་ཚོ་ཀུན་ཏ་ན་སེམས་པ་སྐྱོ་མོ་རིག་ང་རང་ཚོ་རག་ཡ་ལེ། དེ་ཕི་ཡ་ང་རུ་ཁེ་ཇིན་ཞུ་བ་ཡིན། དེ་ནས་ CEO སབ་ ZEO ཉེ་ཞ་གཉིས་ཀ་ལིང་ཤེ་ལ་དོ་ར་སྐྱོད་ལིང་ཤེ་ལ་སུ་ཀུལ་ལ་གཟིགས་ས་སྐྱད་དག་ས་སུ་པ་དེ་སུ་ཀུལ་མ་འགྲུབ་པ་ནོག་ཀ་ལ་རུམ་ཀུན་ན་དེ་མེད་ཕང་ཤ་ཨ་ཟུག་ཤི་མེད་པ་ནོག་ལེ། ངན་མ་ཡང་ཡ། ཡང་ཡུལ་ཀུན་ན་སི་སི་ཤ་མ་གཟིགས་སང་ཡ་ཤ་མི་སྐལ་པོ་ང་ཞུས་ན་པ་ཤ་མ་ག་རུ་ལིང་ཅར་དང་སེ་ཇ་ག་ཁོ་རང་དེ་མོ་དག་ས་ཅིམ་པི་རི་རི་ཀྱག་རེ་དོ་མེད་པ་མེ་ནོག་ང་མེ་ནོག་མི་ཟེར། ཅིམ་པི་རི་རི་ཀྱག་ག་རྒྱས་པ་མེ་ནོག་ཟེར་ཞུ་བ་ཞུ་བ་ཞུ་སྐད་ཞུ་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཕྲུ་གུའི་ཨ་མ་ཀུན་ན་སང་ཡ་ཡུལ་པ་ས་མི་སང་ཀུ་ཅོ་སལ་གོ་ཤེས་ནོག་ཀུ་ཅོ་མ་སལ་ན། དེ་ནས་ང་ཟེར་བོ་ད་ཁ་ཅིག་ང་མཐོང་པ་ཉམས་མྱོང་ང་རང་ཉམས་མྱོང་པོ་བཤད་དེ་ཡ་ལེ། ང་ཅག་ཕྲུ་གུ་མེད་པ་ལ་ཁ་ཐོག་སྐྱེས་པ་ཆེ་ཕྲུ་གུ་ལ་ཀུ་ཅོ་དང་སྐྱེས་པ་ང་ཅག་བིས་མེན་པ་ཆོད། ཁ་ཅིག་བིས་མེན་པ་ཆོད་དེ་ཕྲུ་གུ་མེད་པ་ལ་ཚོ་ཁ་ལིང་ཤེ་ལ་མང་པོ་འདུག་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུས། ཕྲུ་གུ་མེད་པ་ལ་བིས་མེན་པ་ཆོད་དེ་ཕྲུ་གུ་ལ་ཕང་ཤང་ཆོད་དང་ཡོང་ཁན་འདུག་ཕང་ཤང་ཆོད་དང་འགྲུལ་ཁན་མི་མཐོང་ང་མཐོང་ང་རང་མཐོང་པ་ཕྲུ་གུ་འདུག་པ་ཕྲུ་གུ་མི་ནུག་མེད་པ་ཡོང་སེ་འགྲུལ་ཁན་འདུག་དོ་ཀུ་ར་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཁོང་ཡུལ་ལི་དད་ཅིག་ཡོད་པ་ས་ལ་ཡོང་སོ་སུ་ཀུ་ལི་ཀ་ཡ་ལེ། མེད་ན་དད་མེད་ན་ཡོང་ཚམ་ལོག་པ། ཡ་ད་མང་པོའི་ཆ་རག་ཡི་གེ་ཁན་པོ་རྩ་བའི་དགོས་དོན་མི་ནོག་ང་ཅག་ས་ལ་དད་ག་ན་མེད་ང་ཡུ་ཊུབ་པ་བཀྲ་ཤིས་ཀྱིན་ཚོགས་ན་ཧིང་དག་པ་འདི་རྒྱ་དར་པོ། ZEO ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། ZEO སབ་ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉེ་རང་ཙ་པིག་ཞིག་ཀྲུ་དྲ་ཆ་ད་ག་ན་གར་ཡུལ་ལ་ཀྲུ་ས་དུག་པ་དེ་རེ་ཅི་མ་ཆ་ད་སིང་གེ་ལ་ལོ་བ། ག་ན་གར་ཡུལ་ལ་སྐྱོད་དུག་པ། ལེ་ཅན་ཡ་ཙ་ན་པ་ལ་ཡུ་མ་ག་རི་ཡང་ཇིབ་སེ་ཨ་བ་ཧྱུག་པ་ང་དེ་བ་ཧྱུག་པ་ཀན་ཨ་བ་ལིང་པ་ཀན་དེ་བ་ལིང་པ་ཀན་དེ་ནི་ང་ཅི་དོ་སྐྱོད་ད་ང་ཅི་ཀ་ལ་དོ་དོ་གཟིགས་སང་། གཟིགས་སེ་ན་དེ་མོ་ངོ་འཕྲོད་ཆ་ཆ་ལོ་མི་མང་ལ་ངོ་འཕྲོད་ཆ་ཆ་ཁྱེ་ཅི་ཀ་ལ་དོ་དོ་རྒྱ་བ་ཅི་ལུས་སེ་ནོག་ཅི་བ་ལུས་སེ་ནོག་ཁྱེ་ཅ་ཕན་ཅི་བ་མ་ཐོབ་མ་ཐོབ་ན་ཅང་ཕན་ཅི་བ་ལོག་སེ་སོང་སེ་ནོག་ཟེར་ཁན་ཅི་ཐོང་བི་ཐོང་སྤེ་ར་མང་པོ་ཅོ་བ་ད་དོ་ཀུན། ཉེ་ཅག་སྐྱོད་ན་དེ་ནི་མི་མང་ལ་འཕྲོད་པ་སང་ན་གསལ་པོ་ཆ་ཆ་ལོ་ཡ་ལེ། ཕྱི་གསལ་ནང་གསལ། བར་དོའི་ལམ་ག་ན་བར་དོའི་འཕྲང་ག་ན་ཡོད། བར་དོ་ཆ་ཙ་ན་ག་ན་འཕྲང་རྡོ་ཏོག་ཏུ་གསལ་པོ་ངོ་འཕྲོད་ཆ་ཆ་ལོ་ཡ་ལེ། བར་དོ་ཐོས་གྲོལ་ཟེར་ཁན་ཆོས་ཆ་ཆ་མ་ཐོས་གྲོལ་ཨོ་དོ་ཅབ། ZEO སབ་ ZEO ཉེ་ཅག་སྐྱོད་ན་ཐོས་པ་ཆེ་གྲོལ་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། ཁ་ལ་བར་དོ་ཅི་ནོག་ལ་ང་ཏང་ནི་ཟུག་ཟུག་མི་ཏང་། རྒྱལ་ཁབ་ནས་ཡུལ་མི་ཐོབ་ཅ་ནོག་ལོ། ཐོབ་ཅ་ནོག་ལོ། ས་ཆ་ནོག་ལོ། ས་ཆ་མེ་ནོག་ལོ། ནང་མོ་ནི་ང་ཏང་སུ་ཀུལ་སྒྲུབ་ཅ་ནོག་ལོ། སྒྲུབ་ཅ་མེ་ནོག་ལོ། སུ་ཀུལ་ལི་བི་ལྡིང་ཉིས་ཐོག་ཆ་སྟིག་ཅ་ནོག་ལོ། སྟིག་ཅ་མེ་ནོག་ལོ་ཟེར། དེ་ཚང་མ་གསལ་པོ་ཆ་ཆ་ནོག་དོ་ལ། ཐོས་གྲོལ་ཇོ་ནོག་དོ། ཐོས་གྲོལ་ཙོགས་ལ་དེ་ནི་ཉེ་རང་སྐྱོད་དེ་མོལ་ན་དེ་ནི་ཐོས་པ་ཐོས་ཟེར་ན་གྲོལ་ཆ་ནོག། ང་གསལ་པོ་ཞུས་ཟིན། ད་ང་ཡང་ཨན་པར་རེ་མི་སྤེ་ར་ཚུ་རྟོགས་པོ་ཆེ་འགྲོ། ཚིག་འགྲེལ་བདེ་མོ་རྟོགས་པོ་ཆེ་འགྲོ། དེ་ཕི་ང་དགོངས་པ་ཚ་ལ་མཛད། འདི་རྒྱ་དར་པོ་ཉེ་ཞ་ཡོན་ཏན་ལ་སོགས་སུ་དཔོན་པོ་ཉེ་ཞ་གཉིས་ཀ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཀྱང་ནོར་འཁྲུལ་ཡོང་ཆོག་ཅེ་ནོག། ང་དགོས་འདོམས་ཡོད་པ་སང་ན་སྙིང་ཟུར་མོ་ཡོད་པ་སང་ན་སྙིང་ཟུར་མོ་ཡོད་པ་སང་ན་དེ་ནས་ཤ་ཚ་མ་ཐོབ་པ་སང་ན་གངས་རི་དཀར་པོའི་ཀ་ད་པིག་ཤིག་ཉེ་ཞ་ཡང་ཨ་ཧ་དེ་དཀར་པོ་དུ་གངས་རི་དཀར་པོའི་གུ་ཧ་ལ་སམ་སེ་ཉེ་ཞ་གཟིགས་ཤོག། དེ་ཕི་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ཡང་མཇལ་ལེན་ཡང་དུས་ཤིག་ཐོབ་པི་ཡ་མ་ཤེས། ཚེ་རིང་ལུས་ན་ཡང་ཡང་མཇལ་ལུས། སྨོན་ལམ་མིའི་མི་ཚེ་རིང་མོ་རྐྱང་རྩིས་མ་རིང་མོ་ཡ་ལེ། ཞུ་ཚར་དཔོན་པོ་ཟག་ས་ཐེམ་ཁ་ཡོད་ཁག་དེ་ག་ཞུ་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཁག་མ་ཞུ་ན་ནི་དེ་ནི་ང་དང་ཚང་མ་རྒྱབ་པ་ལུས་སེ་ནོག། རྒྱབ་པ་ལུས་ན་སུ་ལུས། ང་དང་ལུས། སིང་གེ་ལ་ལོག་པ་ལུས། ཡ་ལེ། དེ་ནི་དེ་ཡ་པ་ལ་དེ་ནི་ཞུ་ནི་ཚང་མ་གཅིག་སྒྲིལ་མེམ་བར་ཚོགས་པའི་མེམ་བར་ཀུན་ནི་སང་གཅིག་སྒྲིལ་མཛད་དེ་ཡོན་ཏན་པོ་རྩ་བའི་དགོས་དོན་མི་ནོག། དེ་འོ་ན་ཐུགས་སྣང་ས་ལེན་འཚམ་པའི་རེ་བ་ཡིན། ང་ཡུ་ཊུབ་པ་བཀྲ་ཤིས་ཀྱི་ཐོག་ལ་ག་ཟུག་ཚོགས་པ་ཡིན་ནང་། ཆུ་ཚོད་འགོ་པ་ཡིན་འགྲོ་མེམ་བར་ཡིན་འགྲོ། ཆུ་ཚོད་ཚོགས་པ་ཡིན་འགྲོ་ག་ཟུག་ཡིན་ནང་ཡ་ག་ཟུག་པར་ཅི་ཡིན་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་སང་ཐུགས་སྣང་ས་ལེ། དཔོན་པོའི་ཉེ་ལམ་ཚུགས་པ་ཉེ་ཞ་དཔོན་པོ་ཀུན་ནས་ཡོན་ཏན་ལ་སོགས་སུ་དཔོན་པོ་ཐུགས་ཁྲོ་ས་མ་མཛད་སེམས་མ་ཟུར་མོ་ད་ཞུ་སེ་ཡིན། དེ་ནས་ཉེ་ཞ་མི་ཞུ་རང་ཞུ་ང་ཅག་ཨི་ཟུག་ག་ག་ལ་བར་དུ་འབྱུང་ཙ་ན་མ་ཞུ་ན་དེ་ནས་ཅི་ཕན་ཁོ། དེ་ནས་ཁྱེད་ཁུ་ལུད་པ་ཙོགས་ཟིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཞུ་མ་ཕན་ན་ཟིང་ཟེར་པ་མ་ཕན་ན་ཡ་ཞུ་ལེ། དེ་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་སང་ཅང་མ་ཕན་དེ་ལེ་སྟོང་ལོག་ཆ་དགོས་ན། ཐུགས་རྗེ་ཆེ།